Vamos, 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 vamos a jugar un ratillo. You are the jump leader. Good luck. You are the new jump leader. Good luck. I'm the new jump leader. Buena, buena, vamos. Welcome to Blackout, soldier. The match is about to. Time for the mission. Get ready. 私が新しいジャンプリーダー。We can land here. Sí, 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 por ahí. Oh, yeah, faggots. Sí, sí, sí. First blood. Engaging the enemy. Enemy down. Reloading. Cover me. The revive flight will arrive in 1 minute. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. OK, oh. Está esa niña bella. The airdrop is coming. The revive flight. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. The revive flight will arrive in 1 minute. Llévala, carnal, es que se me fue el internet, güey. Vale verga.